On bèl bonjou tout moun. Ojòdi, mawdi 1 aou 2023. É nou ka vansé piti a piti. Zò konprann, mwa-la chalviré. Mé étid-la i doubout toujou. Lèson niméwo 6 la, mistè a lévanjil-la. É konyéla nou kay vwè, légliz-la ka fè nou konnèt sajès a Bondyé. Mé wi, sé vré sa, légliz-la ka fè nou konnèt sajès a Bondyé. Nou tout nou kontan pou woupran pasaj-la pou nou sa gadé adan lèspri an nou. Nou tchenbé, é plis an ki di, sé i ki tchenbé nou, é i ka di nou. Poulòs, pou sila ki pé fè, pa pwisans-la ki ka aji andidan an nou, onlo pasé tou sa kè nou ka mandé, oben sa kè nou tini an lidé an nou, sé pou'y glwa-la adan légliz-la é adan Jézi Kris, pou tout sé jénérasyon-la, pou sé syèk tan-la pasé sé syèk tan-la, sé sa menm. É nou ka pran'y menm ajounou. Papa, sa kè ou kay fè nou konnèt, annou kwè. Annou pa éséyé chalviré sa ou kay di la la an pon jan, paskè sé nou ki ké chalviré. Annou rété adan chèl a Lèspri a'w, é annou ouvè bak an nou pou fè plen a Lèspri-la, pou nou kawbiré byen kon i fo. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Ka Pòl ka di si sé aksyon-la kè Bondyé ka menné la adan Éfézyen 3, vèsé 7 jis vèsé 13? Ében, annou li'y. Vèsé 7. Lévanjil-la kè i nonmé mwen minis dapré don a gras a Bondyé kè i ban mwen la pa pwisans a'y ki kapab. Vèsé 8. Pou mwen, ki sé pli piti adan tou sé sen-la, gras-lasa i ban mwen pou bay lavwa pou sé payen-la si sé richès-la kè nou pé pa konprann la a Kris. Vèsé 9. É dè mèt anba pwojèktè mannyè-la dè fè konnèt mistè-lasa ki kaché la dèpi tout tan an Bondyé, li ki kréyé tout biten. Vèsé 10. Sé pou sa sé dominasyon-la é sé pouvwa-la dan sé koté sélès-la, yo konnèt jòdi-la pa légliz-la, manman manman sajès, sajès a Bondyé-la, ki tini pou tann é konprann. Vèsé 11. Dapré plan a Bondyé dè tout tan kè i mèt an wout pa Jézi Kris, Sényè an nou. Vèsé 12. Adan'y, nou tini pa fwa-la, adan'y, libèté-la dè vansé owa Bondyé konfyab. Vèsé 13. Ki fè kè mwen ka mandé zòt dè pa pèd kouraj parapòt a sé lapenn-la kè mwen ka pasé pou zòt la, yo sé glwa a zòt. Ankò on fwa, Pòl i a fon pou di kè i sé on minis pa don a gras a Bondyé, Éfézyen 3 vèsé 7 la. Ou pé menm vwè osi Éfézyen 3 vèsé 1 é vèsé 2. Don-lasa, kon lévanjil-la li menm, nou pa ka trapé'y dapré valè a sala ki pou trapé'y la. Mé sé pa gras a Bondyé. Pòl ka fè sa wousòti, ka di dè li kè i sé pi piti adan tou sé sen-la, Éfézyen 3 vèsé 8. É la, sé on vansé ki enpòtan dè sa kè Pòl ka konprann dè li menm, dè sa kè i yé. É nou ka wousanti sa lè ou vwè nou ka li sé lèt a Pòl la, adan lòd-la kè i ékri'y la. Gran bonnè, monchè, i a fon pou di grad a apòt-la kè Bondyé ba'y la. Galat 1 vèsé 1. Pli ta, kanmenm sa, i ka di kè i sé pli piti la adan sé apòt-la, ka di menm kè sé fè'y twòp lonnè kè dè nonmé'y apòt. 1 Korentyen 15 vèsé 9. É la, adan Éfézyen, i ka vwè'y kon pli piti la adan tou sé sen-la, Éfézyen 3 vèsé 8. Apré sa, i ka di dè'y, pou fin, kè sé prèmyé la, oben pi mové la adan sé péchè-la, 1 Timoté 1 vèsé 15. La ou vwè kè lidé a Pòl la sa i ka touné la, sa pé pétèt fè nou konprann on fraz ki antré adan listwa-la kè Ellen White maké é ki ka di nou: plis zò ka vansé owa Jézi, é plis zò ka rann zòt kont dè sé défo a zòt la, paskè vizyon èspirityèl a zòt la ké pi klè. É tout sé vis a zòt la, tout sé vis an nou la, sa ké soté an zyé an nou tèlman, épi diférans-la ki tini épi nati a Jézi ki tèk. Tèk ki vé di pafè. Sa sòti adan liv a Ellen White, Owa Jézi Kris, ki sòti an 2007, an chapit 7 la, paj 99 la jis a paj 100 la. É monchè, Pòl ka pousuiv. Adan Éfézyen 3 vèsé 10, i ka maké sa: pou kè sajès a Bondyé, ki tini pou tann é konprann, monchè, kon i yé la, kè i twouvé'y adan légliz-la, pou fè sé prens-la é sé pouvwa-la adan sé koté sélès-la konnèt li, wi, konnèt sajès-la sa a Bondyé la. Mé a ki sé prens-la é sé pouvwa-la adan sé koté sélès-la kè yo ka palé la? Ki mannyè kè légliz-la ké fè yo konnèt sajès-la sa? Sajès manman manman a Bondyé la, sajès-la pou tann é konprann la. Malgré lèfèt kè adan Éfézyen 3 vèsé 10, nati a sé pwisans-la sa, yo pa ban nou'y, yo pa ka fè nou on pòtré a yo. I ka sanm sa kè pisimé nou konsidéré yo kon dé pwisans ki ka aji pou fè mal. La ou vwè kè adan Éfézyen 6 vèsé 11 é 12 la, nou ka aprann tibwen plis si yo. É wi, sé pasaj-la ka di nou, a pa kont chè-la é san-la kè nou ni a goumé, mé kont dé dominasyon, kont dé pouvwa, kont sé prens a latè-la sa ki adan nwèsè, kont sé lèspri mové la adan sé koté sélès-la. Konsa, jan légliz-la fèt la, la ou vwè sa ki jwif é sa ki pa jwif yo alyansé, alòskè avan sa yo té dé gwoup ki té séparé, ében sé on nouvèl ki ka konyé fò pou sé prens-la é sé pouvwa-la adan sé koté sélès-la. Wi, pou sé démon-la. Wi, fè yo konnèt plan a Bondyé la pou divini-la, pou sa ki pou vini. Wi, pou sa ki ké fèt. Tè sanblé tout biten anba lòd a on sèl chèf, Kris. Sanblé tou sa ki adan sé syèl-la é si latè-la. Éfézyen 1 vèsé 10. É wi, yo ka fè yo sav kè plan a Bondyé la i an wout, monchè, é kè win a yo i asiré. Nati menm a on légliz ki alyansé ka montré sé pwisans-la sa kè alafen yo ké pèd. É pou fini, tini on kèsyon pou nou. Si lasosyété an nou la i té ka pran sa o séryé, sa kè Pòl ka di dè pòs-la, dè légliz-la, adan Éfézyen 3 vèsé 10, ki mannyè sa té pé chanjé jan kè nou ka viv antrè nou, antrè manm adan légliz-la? Kèsyon-la pozé, nou chak nou tini répons-la. Nou ka bout konsa, nou ka priyé Papa. É wi Papa, légliz-la, légliz a'w a pa nenpòt biten. Légliz-la la pou fè nou konnèt sajès a'w. É pou sa, nou ki adan légliz-la, fò nou pran konsyans dè sa. Arèsté voyé yonn si lòt, mé vansé yonn é lòt. Arèsté dè goumé pou pòs, mé pòsté lapè-la an légliz-la. Si nou chak, a pa nou ki ka viv, mé sé Kris ki ka viv an nou, alòs légliz-la ké adan sa kè Bondyé ka mandé nou dè viv. Annou pa fè sanblan adan légliz-la, é déwò nou sé on dòt moun. Annou antré pou bon adan kan a Kris é annou lésé'y chanjé nou. Si nou pa lésé'y travay nou, a pa pon bon travay kè nou pé fè an légliz-la, paskè déwò-la menm nou ja ka fè on mové travay. Mèsi Papa, paskè mésaj a'w la sa fò, paskè mésaj a'w la sa i té mérité kè ou di'y. Mèsi anpil pou kalité a pawòl a'w é wòl a'y. Mwen priyé'w an non a gason a'w, sé sa menm.